ᑕᑯᒋᓇᐃ. Hi, ᓱᕈᓰᖓᐃ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᓐᓄᑦ. ᐅᓪᓗᒥ Katie Mae ᓴᓇᓂᐊᕐᖓᑦ, ᓂᕿᓕᐅᕐᓂᐊᕐᖓᑦ ᐅᕙᑦᑎᓐᓄᑦ, ᐅᑯᓂᖓ ᐊᑐᕐᓗᓂ ᓂᐊᖂᔭᕐᓂᒃ, ᐱᕈᖅᑐᒥᓂᖅ strawberries, blueberry-ᓗ, ᐊᒻᒪᓗ banana-ᒥᒃ ᐊᑐᕐᓗᓂ. ᐊᒻᒪᓗ peanut butter-ᒥᒃ ᐊᑐᕐᓂᐊᕐᒥᔪᖅ. Peanut butter-ᒥᒃ ᐊᑐᕈᓐᓇᙱᒃᑯᑦᓯ, jam-ᒥᒃ ᐊᑐᕈᓐᓇᕐᒥᔪᓯ. ᐅᓇᑦᑕᐅᖅ ᑕᑯᑎᒍᓐᓇᖅᑭᐅᒃ ᓴᓇᖅᑲᐅᔭᐃᑦ? ᐅᐊᐃ, ᑖᓐᓇ ᓴᓇᖅᑲᐅᔭᖓ ᐅᕙᓐᓄᑦ. ᑎᕆᒐᓐᓂᐊᙳᐊᖑᔪᖅ ᑕᒪᕆᑦᑐᖅ, ᒪᒪᕈᓇᖅᑐᖅ. ᑖᓐᓇ ᓂᐊᖂᔭᖅ ᒪᑕᓪᓘᑎᓕᕐᓗᒍ. ᐅᑯᐊᖃᐃ ᐃᔨᙳᐊᖏᑦ. ᑳᓕᖅᑐᖓ, ᐃᑭᐊᕐᒥᓕᒃᑐᓚᐅᕈᒥᓇᖅ. ᐅᑯᓂᖓ ᓂᕿᓂᒃ ᐊᑐᕐᓗᖓ ᐃᑭᐊᕐᒥᓕᓕᐅᓯᔪᖓ. ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᒍᒪᕕᓯ? ᐊᑏ. ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥ ᒪᕐᕉᓐᓂᒃ ᓂᐊᖂᔭᓂᒃ ᐱᓗᖓ. ᑕᐃᒪᓕ ᒪᕐᕉᒃ ᓂᐊᖂᔭᖅ ᐊᓪᓕᕋᖅ ᖄᖓᓅᕐᓗᒋᑦ. ᓯᐊᕈᐊᐃ, ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓚᓚᐅᙱᓐᓂᕐᓂ ᐅᓇᖃᐃ ᒪᓐᓂᖃᖅᑐᒥᒃ ᒥᖑᐊᖅ ᐃᓚᓗᒍ ᒪᒪᖅᓴᐅᑎ. ᐅᓇ ᒪᓐᓂᖃᖅᑐᒥᒃ ᒥᖑᐊᖅ. ᑕᐃᒪᓕ ᒪᒪᖅᓴᐅᑎᓕᖅᓯᒪᓕᖅᑲᑦ, ᐱᕈᖅᑐᒥᓂᖅ ᐆᔭᐅᔭᖅ ᐃᓚᒍᓐᓇᖅᓯᔭᕗᑦ. ᐅᓇ ᓰᓯ. ᐅᓇᓕ ᐊᕿᒡᒋᖅᐸᒥᓂᖅ. ᒪᕐᕉᒃ ᓂᐊᖂᔭᖅ, ᒪᒪᖅᓴᐅᑎ, ᐱᕈᖅᑐᒥᓂᖅ ᐆᔭᐅᔭᖅ, ᐊᕿᒡᒋᖅᐸᒥᓂᖅ, ᓰᓯ. ᑕᐃᒪᓕ ᓇᓪᓕᐊᓕ ᐃᓚᓕᕐᒥᓚᕗᑦ, ᑭᓱᖃᖅᑭᑕ ᑕᒫᓂ? ᐅᓇ ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖅ ᐃᓚᓕᕐᓚᕗᑦ ᑐᒫᑐ. ᐱᕈᖅᑐᒥᓂᖅ ᑕᐃᔭᐅᓲᖅ ᑐᒫᑐᒥᒃ. ᑐᒫᑐ. ᑕᐃᒪᓕ ᐱᔭᕇᖅᑐᐊᐱᒃ ᐃᑭᐊᕐᒥᓕᒃ. ᐅᑯᐊ ᒪᕐᕉᒃ ᓂᐊᖂᔭᖅ, ᒪᓐᓂᓕᒃ ᒪᒪᖅᓴᐅᑎ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᕈᖅᑐᒥᓂᖅ ᐆᔭᐅᔭᖅ, ᐊᕿᒡᒋᖅᐸᒥᓂᖅ, ᓰᓯ, ᐊᒻᒪᓗ ᐅᓇ ᐱᕈᖅᑐᒥᓂᖅ ᑐᒫᑐ. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᖃᑦᑕᕋᑦᓯ. ᑕᐃᒪ ᓂᕆᒍᓐᓇᖅᓯᔪᒍᑦ. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕆᑦᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒧᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᑕᑯᓐᓇᒐᑦᓴᓕᕆᔨᒃᑯᓐᓄᑦ, P.O. Box 700, ᐃᖃᓗᐃᑦ, ᓄᓇᕗᑦ, X0A 0H0. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᕆᓴᐅᔭᒃᑯᑦ ᑕᑯᓂᐊᕐᓗᒍ takuginai.ca. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕐᓗᓯᓘᓐᓃᑦ kids@inuitbroadcasting.ca.